Moin. 什么是低地撒克逊语？低地撒克逊语是一种西日耳曼语系语言，源自古撒克逊语，后者也是英语的祖先之一。经过几个世纪的边缘化，它现在在德国北部和荷兰东北部得到了官方认可。 如今，美洲的一些社区，包括一些门诺派教徒，也使用低地撒克逊语。在德国，它通常被称为低地德语，尽管这个术语可能会引起误解。 Töven op Bronstein. Wat seggst, Marleen?, fraagt Silke un haalt ehr Etenpacken ut'n Köhlschapp. Mit Fro Löhmann in 21 geiht dat nu schiens gau bargdaal. Jo, dat stimmt, antert Marleen un gütt sik noch 'n beten Kaffe in'n Beker. Rita weer vör 14 Daag noch heel kregel un swungvull. Dat weer jo noch vör dien Tiet hier. Worüm nöömst ehr Rita?, fraagt Silke. Sünd Ökelnaams nich gegen de Vörschrift? Marleen gnickert un verklaart: Rita hett ehr egenen Vörschriften, un de sünd strenger. Kriggst vun ehr deftig een op'n Dassel, wenn du ehr mit Fro Löhmann ansnackst. Bourgeois nöömt se dat. De is jo 'n knallharte Kommunistsche. Silke is baff un fraagt: Un worüm Rita un nich Margarete or Grete? Marleen tuckschullert. Is sacht Spaansch, seggt se. De kümmt jo ut Mexiko. Margarete Löhmann ut Mexiko?, fraagt Silke nu noch baffer. Un dorto noch kommunistisch? Hett se Verwandte hier? Marleen winkt af un antert: Nich hier nich un nich dor nich. Is steenoolt un hett Hüün un Perdüün överleevt. Ehr Geld ok. Dor hett ehr jüngere Süster ehr na Düütschland bröcht. Man nu is de ok al doot bleven. Silke maakt ehr Etenpacken open un fraagt: Man worüm sünd de Süstern denn nich tosamen na jümehr leven Genoten in de DDR trocken? De wullen mit'n Oostblock nix to doon hebben. Nu höör mal, Silke. Wi twee köönt jo al tosamen. Dor vertell ik di wat. Heel vertrulich. Kann sien, dat is nich professionell, tuustert Marleen. Dorüm vertell dat nich wieder. Ik will jo nich noch op de Arbeit as 'n Sludergreet verropen warrn. Woso nich?, fraagt Silke kneepsch. Büst dat al annerwegens? Marleen griensmüüstert un antert slagfardig: Man bloots in'n Kroog an de Theek. Un denn lacht un pruust de twee mitnanner un gluupt gau na rechts un na links un denn: Pscht! Nu mal eernsthaft, höör to, seggt Marleen. Hier keem mal 'n Keerl to Besöök, de hett Rita för sien Dokterarbeit befraagt. Dor heff ik bi'n Rümpütjen luukohrt. Ehr Öllern weren al Kommunisten un sünd vun Hamborg na Mexiko utwannert, noch vör dat Hitler sik hier dat Regeer över'n Snavel reten harr. In Mexiko geev dat to de Tiet en Kolonie vun Marxisten, besünners Düütsche. Mank de sünd Rita un ehr Süster opwussen. Rita weer al fröhtiedig to 'n övertüügte Kommunistsche. Se bleev loos un leddig un harr en Barg Leevschoppen. So was dat in den dor Kring. Allens utoopsche Theorie un freegeevsche Leev. Rita geev sogor stolt an, dat se en Leevschop mit Leo Trotzki harr, as se noch blootjung was. To de sülvige Tiet, as de Keerl ok wat mit de mexikaansche Künstlersche Frida Kahlo harr. Weetst jo, de mit de Ogenbroen. Rita himmelt Trotzki schients nu noch an. Snackt jümmers över jümehr wunnerbare Tiet mitnanner. Den Leo harr later en spaanschen Stalinist dootslaan. „Du meenst den bekannten Kommunist Trotzki?“, fraagt Silke mit Twievel. „Man worüm mümmelt se denn af un an wat över en Bronstein? ‚Kommt heute wohl der Bronstein?‘ un so'n Kraam.“ „Weet ik ok nich“, seggt Marleen. „Villicht en Besöker, den se optöven deit. As ik weet, harr se buten den dor opnöömten Doktorand man bloots een Besöök hatt: Paster Hansen. Den hett se kortannig rutsmeten un en Drogenhändler nöömt.“ Un denn gniggert Marleen liesen. „Drogenhändler?“, fraagt Silke verbiestert. „Tjo, vunwegen ‚Religion is dat Opium für das Volk‘“, verklaart Marleen. „Och, dat is jo drullig“, antert Silke un grient. „Man de feine Herr?“ „Wat för'n feinen Herr?“, fraagt Marleen baff. „Och, ik heff tweemal so'n feinen Mann bi Rita sehn“, verklaart Silke. „Mal stünn he bi de Döör un lööt mi vörbi. Annermal seet he bi ehr op 'n Löhnstohl. Uslich swatt un witt Hoor, en Spitzboort un ovale Brillenglääs.“ „Mal nakieken“, seggt Marleen. „Nee, in't Besökerbook finn ik man bloots de opnöömten twee un de…“ Silke fallt ehr hibbelig in't Woort. „Nu höör mal to, wat Google to seggen hett: Lew Dawidowitsch Bronstein, später bekannt als Leo Trotzki, gestorben 21.8.1940 in Coyoacán, Mexiko. Gau, gau, kiek di gau üm! Dor is he jo, de feine Herr. Op de Deel. Jüstemang an de Döör vörbi.“ „Wat?“ Marleen dreiht sik üm un peest na de Döör, kiekt na buten un: „Ik seh nüms“, seggt se un fangt an, de Deel lang to gahn, mit Silke achteran. De Döör na Rita ehr Stuuv is apen. De Oolsch liggt dor mit apen Ogen un en Griensmüüstern. Marleen kiekt un röhrt ehr nipp un nau an un seggt: „Se is jüstemang weg vun hier.“ Silke kiekt ehr trurig, man ok tofreden an un seggt: „Förwiss maakt se tosamen Stippvisiet in Mexiko.“